Ya, namê mi Welî Aydin o. Ez na dewe ra wune. Ez ke şune ve mektev, zonê ma ra başqe zon nozenetine. Tirkî nêşkîne qesey kerdene. Mi na dewe de wend. Sonra şune Mamekîye, uza lîse wende. Eğitmen su wend. Zonê ma qesey kerdene kerd yasax, kerd tomete, va ke qesey mekerê, sima tirkî qesey kerê. Ma tersu ver qesey nêkerdene. Malim Dersima bî, nazara nêbî, Dersima bî. Kuresiz bî hemik. Ama se kero, o kî hen dewlete göreve da ci. Yasak bî. Ma westirê zaman, yanî zonê ma rehet çê de qesey kerdene. Çê ma de kes tirkî qesey nêkerdene. Zonê Kirmanckû, zonê Xizir qesey kerdene. Ama lê malim de, werte dewe de kes nêşkîne qesey bikerê. Domano ci ra vatene, malim dêne piro, vatene qesey meke. Hata dersê de yanis ke qesey kerd, ha ke tirkî rind zonê, pê huyîyêne. Îşte malimî kî îne ra nêheredîyêne. Halbukî malimî nîya rind ere de, çîyo henen nêbîyêne. Yanî zonê ma xo, pîyê xo, ma qesey kerd. Mesela Alman, dewleta Almane 40 serre de, 40 serre bo, görevê dê mi, vake ke ti domanunê tirkû rê Türkçe ders ver, şêrê zonê xo bimisê. Meşte bîro sonê Tirkîya, Tirkîya de nêşkîne zonê xo qesey bikerê, o rind nêbeno. Nika düşünmüş beme, ma çaya na zonê xo nîya kerd. Ma zonê xo rê muhakkak sahîp bivejîyêne. Sadece malimin suçu, suçê malim nîyo. Suçê ma pêrine tey esto. Yanî ma vake zonê xo qesey mekerme, tirkî rindek qesey kerme, şerme Îstanbul, Îstanbul de mozenê ke ma kirmanc îme, tirkî zaf rind qesey bikerme. Yanî çîyo de hevesikî o nê madek bî. O zaman, yanî ez ke şune mektev, hata mi nozenêne ke ma kirmanc îme, ma zonê ma tamam na tirkî başqe ro nozenêne, dîn bîle nozenêne. Ma zone zanetmiş kerdene ke bütün Tirkîya terê Tuncelî ya, terê Dersimî ya. Ama peydo ma farq kerd ke ya ma başkerme, zonê ma esto, no zonê kirmancî yo, no zon zonê Xizirî yo, domanê ma, sulale ma, kalkunê ma na zon qesey kerdo. Ma ke şîme mektev, çîyo nanen ferq nêkerd. Ma îtîqatê ma de sodir ke asme vejî, tîj vejîye, tîj ra qarşî maa mi, pîyê mi vinetene, duayî kerdene. Vatene tîja Mihemedî ya, sondek asme ke vezîyêne, vatene asma Olî ya. Tîj ve asme ma de kutsal bîye. Jargî bî. Zov ma ke şîyêne ware, şîyêne horîye. Horîye de lokme kerdene vila. Ma vatene ke ma şimdîden nika ra lokme yê tebîat, yê doğay, yê vergû, yê hesû, heqa yîne îşte kerdene vila, şîyêne ware. Ware de wenca cao ke awe bîye, lokmeyî berdene uza, lokmeyî heta qirvan kerdene, qirvan kerdene vila. Îşte vatene ke ma domanê xo, malê xo, gayê xo ardê na gilê koy, some ma dewe, Heqo, sima domanunê ma, malê ma, çîyê ma qorumîş ke, na de ma. Heqa her keş, yê qurt, quş, her kesinkinî ame naza keme vila. Tabi hetê ma de Buyere esta. Buyere îşte payîz eke ware ra endî yenê dewe, îşte butu dewe şîyêne uza. Hatta mi eve xo dî, lastîkê xo milet vet, warîya, wargay şîyêne Buyere. Çunke ma verê Buyere de bîme. Ju saete de şîyêne warê, ma ra vatêne warê Wilîş. Şîyêne Buyere, qurvan kerdêne, qurvan kerdêne vila, roza dîyine hîrine amêne dewe. Yanî ma de ju ki 12 îmam estê, 12 îmam de ma tabîat, doğa incitmiş nêkerdêne, nêdeznêne. Ma vahşî hayvanû rê bîle xiravên nêkerdêne. Yanî tabîatî bîle koparmiş nêkerdêne. Malê Xizir, hiçbir şey qaris nê, xirav o, gunawa. Canlı, çike canlı yo, qarsê ci nêbîyêne. Des roj roze guretêne, namê îmamû ra guretêne. Ama des roj, roza des hîrêyîne kî germ potêne ve germîya bütün insanlığa dua, dua kerdêne. Ama en çîyo xo ma de Xizir bî. Xizir de roze Xizir, hîrê roj roze guretêne, qirvan kerdêne, ju qewite potêne. Qewite. Venga dewe dêne, milet amêne, qewite werdêne uza, qewite werdêne, qurvan kerdêne vila. Bir de Gaxan de işte kalo Xizir, loqmey kerdêne top, her çê ra loqmey guretêne, berdêne ju çê, en dewe de kam feqir o çê dey de pîya potêne, çike mendîk a dewe de çê dey de ca verdêne, ey rê yardım bo diye. Ya kalikê ma Merga Çeqere ra amo, naza ju Ermenî ra na dewe gureta. Ju kese altın, jük ostorê xo do ve Ermenî. Kese zern, jük ostoro sipe do ve ci. Na dewe gureta. Ama ma, kalikê ma, dede, mordemê ma ra, juyîna vato ke ma sarê Dêsim me. Dersim değil, Dêsim me. Na etrafê na dewe de Kalu aşîreta xo esta. Dorme de, he. Kalu rajî nêbîyê. Şî Ermenî ra vato ke ci mede naza. Ey vato mi söz do, mi do ci, şêrê ey ra bijêrî. Ame cemat kerdo, cemat de wenca cênika kalikê ma qebul nêkerdo. Vato ke eve çêna xo ra, mêrdê mi ve lazunê mi ra ke dewe danê sima Kalû, ma sima nêdame. Ma hurdena cênî bîle na dewe sima nêdame. Aye ser o vato ke Kalu aşîretî sima naza ret nêkenê. Onun için zaf qewxeyî na dewe ser o bîyê. Na dewe hawt rey kerda bos, kerda tol, wenca bîya pir. Dewlete kerda, aşîrû kerda, qewxa aşîrû, Bolû, Lolû, yani bugünkü Kocatepe ile Dağbek, taxmînê mi ra hawt ser sürmüş kerdo. Xeylê milet merdo, sonra cemat kerdo. Cemat zaten kilama Memedî Bolê Gulîk esta, kilame de dik, kilamek Sey Gazî vata, yazmış kerda, Sey Gazî. Sey Qazî. Silê Qizîk na vata. Nika her kes nêşkino a vazo. Yanî maqamê de, duzenê de başka ama a kilame de ne Bol, lazê Bolê Gule xevera xiravine esta, nek lazê Welîyê Kalî Memedî ra, Sey Gazî. Suç berdo ağay aşire de. Mi ra gore kenîyo. Yanî aşiret ağası bira yanlış kerdo. Doğru nêkerdo aşiret ağası. Sonra Harşîye de cemat kerdo. Bolî ra jêde mordem merdi, binê Harşîye do ve Askirek.